Sahabat YKB, senang kotong bisa jumpa lai dalam acara Mari Kasegar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Kotong pe renungan saat ini diambil dari buku Renungan Wasiat Kekal yang dia pung judul Rencana yang Son Bisa Kotong Hindari, berdasarkan Yeremia pasal 25 ayat 15 sampai ayat 32. Ayat renungan ada di ayat 27. Sebelumnya, mari kotong berdoa. Terima kasih, Bapa yang ada di dalam surga. Tuhan su jaga kotong semua. Dan sekarang ni, kotong mau mendengarkan firman Tuhan. Biar Tuhan sendiri yang mau berfirman untuk kotong. Amin. Yeremia pasal 25 ayat 27. Minum ko mabok dan munta-munta. Rebahlah dan jang bangun lai, oleh karna pedang yang be mo kirim ke antara bosong. Sodara-sodara, Tuhan kas tugas sang Nabi Yeremia tu bukan sa kepada bangsa Yehuda atau Israel Selatan dan Babel, tetapi segala bangsa ju. Dong tu termasuk Mesir, Us, Filistin, Edom, Moab, Amon, dan lain-lain. Dan tugas Yeremia tu, kalo kotong baca dari bacaan hari ini, bilang, kas mabok sang dong, karna Tuhan akan kirim Tuhan pung pedang untuk hukum sang dong. Nah, sodara-sodara, ini ayat ni adalah metafora atau perumpamaan yang mau menggambarkan tentang Tuhan pung amara. Tuhan tu mara sang dong karna dong membelakangi Tuhan. Dong bukan son tau tentang firman Tuhan. Dong tau, tapi dong pung hidup son batul, son hosek sang firman Tuhan. Andia ko Tuhan mara sang dong dan mau kas hukum sang dong. Tuhan pung amara tu malah akan menjalar ke bangsa-bangsa. Sodara-sodara, kotong bisa ambil conto dari kotong pung hidup tentang malapetaka yang kotong son bisa hindari, yaitu contohnya COVID-19. Nah, ternyata itu melanda bangsa-bangsa di dunia. Banyak yang mati, yang sakit, ekonomi ancor, PHK, jato miskin, dan macam-macam. Nah, ternyata di hadapan Tuhan ni, kotong talalu kici. Kotong son ada apa-apa. Hanya karna virus yang kici ana sa, kotong son berdaya. Nah, jadi di sini kotong bisa belajar tentang kebesaran Allah, bahwa Allah itu terlalu jauh kebesaran-Nya, melampaui apa pun di dunia ini. Jadi, kotong sebagai umat ciptaan-Nya terpanggil untuk bisa belajar dari kehidupan bangsa Israel, sehingga hari lepas hari kotong ju bisa belajar untuk setia pada Tuhan, karna kotong pung hidup ni ada di dalam tangan Tuhan. Dan memang di dunia ini son ada kekuatan yang lebih besar dari Tuhan. Jadi, sekali lagi, kotong perlu belajar setia pada firman Tuhan. Amin. Mari kotong berdoa. Terima kasih, Bapa yang ada dalam surga, firman Tuhan hari ini kas ingat sang kotong tentang bagaimana kotong harus setia kepada Tuhan. Kotong penuh dengan keterbatasan, salah dan dosa terlalu banyak. Karena itu kotong mohon pengampunan dari Tuhan. Dalam nama-Mu yang kudus, kotong semua berdoa. Amin. Demikian firman Tuhan hari ini. Jangan lupa like, subscribe, dan babagi dengan yang lain. Tuhan memberkati. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat Saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.